'Aroha nui te mau mahiŋo o te tātou kāiŋa nei ko Rapa Nui, 'ī tātou ko piri haka 'ou 'ā 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical, mo haka take'a atu a roto i te Mata o te Rapa Nui i te aŋa e haka makenu atu ena e mātou mo haka hauha'a i te aŋa o te taŋata henua. Nā kōrua ko take'a 'ā 'i tu'a te Motu Takarua, te mōai haka tu'u ai e te taŋata o nei o Rapa Nui. 'I 'aŋarinā, he vari mai e rua kope e haŋa nō 'ana mo haka take'a i te rāua aŋa. Bienvenidos a nuestros televidentes. Hoy nos encontramos en el noveno capítulo de nuestro programa Ero Ero, tu adicción musical, donde el objetivo es rescatar el arte y la música local. Acá nos encontramos, como ustedes pueden apreciar, el Motu Takarua, el arte de nuestro mōai que se hicieron en el verano por nuestros bellos expositores, los artesanos. Hoy tendremos dos nuevos invitados, el tío Reco 'i te aro era o te Rā'ai, 'e tako'a Marco Basualto en Oho Vehi, mo kōrua ta'ato'a 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical. 'Ī mātou ko teki mai 'ā ki te aro nei o te Rā'ai, e ai rō 'ā e tahi taŋata henua e haŋa rō 'ana a ia mo haka take'a atu ki a kōrua i te ako, i tō'ona 'a'amu, mo māta'i-ta'i mai e kōrua e te hua'ai ē 'i roto i te kōrua kāiŋa. Te matu'a, 'aroha nui koe. 'Aroha nui. 'E te matu'a, ka haka 'ite koe ki te hua'ai, 'i ta'u hē koe i ha'amata ai te haka taŋi, 'a 'ai i hāpī atu ki a koe te haka taŋi i te pahu, i te 'upa-'upa, i te huru kē? Bueno, tō'oku ta'u i oho mai 'i mu'a 'ā, e ai rō 'ā te nu'u tuai, nā ko ŋa-ŋaro 'ā, māmate 'ā, mayoría, 'e e ai rō 'ā te jóvenes tako'a i oho mai 'i mu'a ō'oku tako'a, bueno, kē raro Manu Toma-toma tō'ona 'īŋoa kī era, 'i roto i te Rapa Nui ko koa mo e hāpī rō era i te me'e nei he haka taŋi i te rima pū. Mai a ia i ha'amata au i noho-noho, i u'i, i u'i oho nō, 'e he haka roŋo hai tariŋa. E ai rō 'ā tō'oku taina tako'a 'i roto i a rāua i uka rō mai i te me'e nei he 'upa-'upa, te pāpātio, te kītara. I oho mai e rā poko, e o'o rā poko ki roto i te conjunto, mai a Gato Tepano. 'E ŋa-ŋaro 'ā rā ŋāŋata pa'i, mai a Gato ki a Kokomo. 'E a rua nō tō'oku pāpātio e ora nō 'ā o te kasa nei o te 'upa-'upa. Taina. Pero e oho te tema nei o te hīmene, ko uru 'ite tāua he haka roŋo hai pura tariŋa. 'E 'i roto i tu'u ha'ere, 'i roto i tu'u makenu 'i Rapa Nui, he kati koe i te hīmene 'i tu'u ha'ere ō'ou. Siempre e ai rō 'ā e tahi ara o te me'e nei hīmene, hīmene era pa'i mu'a 'ā, nu'u ta'ato'a 'i mu'a ō'oku e oho. E ai rō 'ā e tahi ō'ona mana'u, e ai rō 'ā e tahi ō'ona taŋi hīmene era. 'Ātā ki te mahana nei, 'aŋarinā, e sigue nō 'ā pa'i o rā 'a'amu era o rā nu'u, 'e ki te costumbre ki te hora nei. Māuru-uru te 'a'amu mai, e matu'a, ka haka 'ite koe ki te hua'ai. I ai rō te nuku-nuku haka taŋi o Rapa Nui, o Tahiti, i haka roŋo koe 'i te ta'u era koe 'iti-'iti nō 'ā? E haka roŋo rahi au i te me'e era, bueno, Marco Rapu 'i rā hora, Māmā Rari. E oho mai au pa'i cabro, joven, siempre cabro. He oho mai pa'i, e aroro rā kei, e ta'u aroro rā kei tako'a. Pero siempre inspira koe ki te nu'u era e u'i era, e u'i era 'i rā hora. 'E hoy en día pa'i, e puē koe mo haka tāmomoho i a koe ki rā nu'u, 'i roto i te 'a'amu era o te tema era o rā vez era, o te ta'u pa'i tī-tika nō 'ā e hīmene era pē nei ē, e ai rō 'ā e tahi propósito o te hīmene. Ya. Ko te ŋā nuku-nuku nei, e ai rō 'ā tētahi kone mu'a ō'oku, he haka tika tako'a rā ta'u e haka roŋo nō hai tariŋa 'ā, tā'u pē nei ē hāpī atu ki a koe. Pura haka roŋo nō hai tariŋa 'i rā hora tuai era. Ki 'aŋarinā ko te ma'u haŋa o rā me'e. Te haka taŋi kītara e lo mismo pē irā 'ā pē nei ē, ta'e hai nota, hai haka roŋo nō hai tariŋa. 'E i haka roŋo rō i a Pakarati. 'I muri i tō'oku nua ko Rebeca i haka taŋi era, así que a au he oyente 'i rā hora pa he cabro chico. Pero es importante a persona me'e ko Pakarati. Haka roŋo era e toru niu-niu ko taŋi 'ā kītara. Bueno. 'I ho'i ko te hora nei 'ī tātou e vānaŋa nei te me'e nei, ia. Oho rā pa'i te hora nei ka oho ena a mu'a pa'i e haka roŋo mai pē nei ē: e ai rō 'ā te hīmene e aŋa nei hai ara, pē rā nu'u i era. Ka kī koe ki te hua'ai te 'īŋoa o te ako ena koe ka haka take'a ena, 'e ana ai e ai rō 'ā te roŋo 'ā'au mo rāua. Bueno, 'e roto i te hīmene. Hīmene ho'i. Hīmene pē hē au ana kī atu i te vānaŋa nei pē nei o te pionero o te hora era a mātou ho'i e ma'u turista. 'Ina ho'i he 'auto rahi, ma'u 'i ruŋa i te hoi. Pau te me'e, iri rā nei, i oho ē, tu'u ki Ahu Akivi, iri ki Moe Amureto, iri ki Terevaka. A ma'u mo te hoi, siempre pa'i e cruza rō 'ā te hoi. Tā'aku kona ma'u, hōtere Haŋa Roa, kona era o José Atimareka, ko José Te Veo e kī ena 'i te Rapa Nui. Taŋi era i ehe e kī ena Te Pano. Martín Rapu. 'Ā'aku te ma'u 'i ruŋa i te hoi era 'i rā tiempo. O sea, a au he taŋata aŋa nō 'i rā hora, ho'i pa'i tō'oku koro era ko Ricardo, mate 'ā. 'E ma'u era au 'i rā hora, ia. 'I roto i rā tema, i piri era pa'i te ara iri era, me'e rahi ho'i nua mo te koro i te rāua sistema pa'i te hoi. Entonces, 'i roto i rā ara i aŋa e au te hīmene era, i piri mai pa'i te uka i iri era ki te ara, 'i roto i aŋa e au te hīmene nei. Al fin y al cabo, termina pa'i ko irā nō rō i, he ako-ako mai ko tā'a hīmene ara. 'E 'i ruŋa Terevaka, tō'oku haŋa nei. 'E 'o ira pa'i a koe, e rua te tētahi hīmene, ia, mañana, kuā nō ho'i e día mañana hai ka me'e, pero pē hē era haŋa o te o kuā ŋā. Así que, pero he 'a'amu o te historia. Propio pa'i. E ai rō 'ā te 'a'amu pa'i o ko te pāpātio, i ha'ere. Māuru-uru, māuru-uru te matu'a ki a koe i tu'u haŋa mo 'a'amu mai, 'e mo haka take'a ki te hua'ai ta'ato'a o Rapa Nui. E ai rō 'ā e tahi me'e a au e haŋa rō 'ā mo mahia atu. Ko mahia mai 'ā e te nu'u o te Agrovet. E ai rō 'ā te 'ō'one haka tupu karu, te karu tako'a. He haŋa a mātou mo māuru-uru ki te Agrovet, te mahia mai i te ŋā me'e nei, mo mahia ki te matu'a. Mo kōrua ta'ato'a, 'I ruŋa o Terevaka, a roto i a Ero Ero, tu adicción musical. E iri 'ana a au e a te ara ki uta, piri mai ho'i koe he more manava atu. E iri 'ana a au e a te ara ki uta, piri mai ho'i koe he more manava atu. Mai roŋi Terevaka e tō'oku haŋa nei, tō'oku haŋa nei e kī a koe ē. Ero-ero e turu atu e aro te tokerau, ero-ero e turu atu e ki roto i to'u māhatu. Ahaŋi ho'i a au e he riro rohe rā, taura me turu atu e i to'u hakari era. 'Aŋi ho'i a au e he riro rohe rā, taurome turu atu e i tō'u hakari ena. E iri 'ana a au e a te ara ki uta, piri mai ho'i koe he more manava atu. Ai ruŋa i te revaka e tō'oku haŋa nei, tō'oku haŋa nei e kī a koe. Ero-ero e turu atu e a roto i tō kerau, ero-ero e turu atu e ki roto i tō'u māhatu. 'Aŋi ho'i a au e he riro rohe rā, taurome turu atu e i tō'u hakari ena. He māuru-uru atu ki a koe te matu'a Rekorio ē, i tu'u haŋa mo mahia mai i te ako nei mo māta'i-ta'i e te hua'ai ta'ato'a e noho mai ena 'i te rāua kāiŋa. 'I te hora nei, he oho mātou ki te aro era o Oho Vehi, mo haka take'a mai, mo vānaŋa 'iti-'iti mai e te io nei ko Marco Basualto. Queremos agradecer al koro que quiso compartir su música y ahora nos vamos a Oho Vehi, donde Marco Basualto también quiere compartir su canción junto a nosotros. Agradecemos a Vai Vai, que nos apoya en nuestro proyecto, y también a Agrovet. Ahí pueden encontrar todos los insumos para sus animales, su plantación, etcétera. 'I a kōrua, e te hua'ai ē, ana haŋa kōrua mo oho ki te kona nei o Vai Vai, 'ai Haŋa Roa o Tai, 'e tako'a te Agrovet, mo te kōrua me'e, mo te manu ta'ato'a e noho mai ena. Mo kōrua ta'ato'a, 'iorana. Y nos encontramos en el sector de Oho Vehi, donde vamos a compartir una pequeña entrevista con Marco. Marco, 'aroha nui ki a koe, ¿pē hē koe? Riva-riva, 'iorana. Marco, por favor, cuéntale a la gente de Rapa Nui, a la gente que vive acá, sobre ti, quién eres, en qué año tú comenzaste en la música, quién te enseñó a tocar instrumentos. Bueno, hola a todos, mi nombre es Marco Basualto, como ya sabrán. Estoy aquí porque la familia me trajo y yo agradecido por eso. Dos hijas, dos hijos me tienen aquí aferrado como un ADN. Y bueno, la experiencia con la música viene de hace mucho tiempo, no lo recuerdo, pero ha sido una experiencia que me ha sabido llevar por un camino de correcciones tras correcciones en cada paso en que uno va aprendiendo en la etapa de la vida. En cuanto a la experiencia musical que llevo, influenciado por la música clásica, por la música popular latinoamericana, Violeta Parra, Víctor Jara, Silvio Rodríguez, el rock clásico, Woodstock y todo ese movimiento hippie. Y la música de la historia, la música docta, la música étnica de los pueblos, eso me ha interesado y eso me ha influenciado harto en desarrollar harto estilo y tipo de canciones. Qué linda tu historia, gracias por compartirlo con la comunidad. Cuéntanos, tú, al escribir tus temas, ¿en qué piensas? ¿En qué es lo que tú quieres expresar? Es la conexión intrínseca que existe entre nosotros y el tiempo eterno que nos tiene aquí. Esa fluidez que nos maneja constantemente y que las cosas siempre continúan. Y si siempre continúan, es mejor mejorarlas que estar pegados todo el tiempo en lo mismo, pensando que las cosas son así como nos dicen y no pensar en que podemos llegar más allá de los límites que nos imponen. Eso es lo que me ha influenciado en componer canciones, escribir y acompañarlos de música. Māuru-uru ki a koe. Marco, cuéntale a la gente, a la comunidad, el nombre de tu tema que vamos a mostrar y si tienes algún mensaje que quieres compartir con ellos. Sí, la canción Trance en sí mismo habla justamente de eso, de la relación que tenemos con el tiempo y el permiso que nos da para ocupar esta herramienta y saber para qué nos sirve cada cosa, porque el cerebro es un material nomás, una textura, un pedazo de masa. Pero si no ocupamos la inteligencia y la fuerza con el cariño, no vamos a ver para qué sirve esta máquina que está ahí aportándonos eternamente. Y eso es lo que habla la canción, de que nos demos cuenta que este río es para reír y fluir con él. Y vivamos con él como el cordón umbilical nos trae a la vida. Valoremos la verdad. No nos engañemos con lo que nos cuentan, por favor. Māuru-uru ki a koe, Marco. Queremos agradecer también a Agrovet, que quiso compartir junto a nosotros este pequeño regalo para ti. Pūtē de un poco de tierra, hay semillas y un plantinero. Gracias a ti por compartir tu hermosa canción junto a nosotros. Viaje en el tiempo. Así. Trance en sí mismo, mo kōrua ta'ato'a a roto i a Ero Ero, tu adicción musical. Hola a todos, soy Marco Basualto, llevo 12 años aquí en Te Pito Te Henua y esta canción que voy a ofrecer es una canción que recorre en síntesis o resumen el origen de la vida hasta lo que somos. Se llama Trance en sí mismo. Podrías ver todo desde afuera y desde adentro si lo quisieras. A la vez, podrías ver todo desde afuera y desde adentro si lo quisieras. A la vez. Solo inténtalo y déjate llevar en un trance por la imaginación, siendo parte de lo que tú quieras ser y trasladarte a donde quieras estar. Vaga en la mente de tus células mientras despiertan al sueño interminable de ser Consideradas como desearías ser tú. Prueba el juego de ser piedra, crecer entre la hiedra y volar con plumas escamosas que el tiempo llevó del agua al viento como polvo de gases libres en llamas de un cuerpo habitable que acoge nuestras vidas. Gracias. Y agradecemos a Marco Basualto que quiso compartir su hermosa canción junto a nosotros. También agradecemos a la Corporación Cultural, a Vai Vai Shop, a las nua del Papa Ra'au y a Agrovet. He māuru-uru atu ki a kōrua ta'ato'a e te nūna'a ē i haŋa ai kōrua mo tauturu mai i te aŋa nei, ki te Hare Peu Tupuna, ki te ŋāru'au era o te Papa Ra'au, ki a Vai Vai 'e ki te Agrovet. 'Ina kōrua ko rehu mo māta'i-ta'i mai paurō te mahana hopu. Te aŋa nei mo haka hauha'a i te 'ono o te tātou henua, i te taŋata e haŋa ena mo haka tike'a atu i te rāua ako. A roto i a Ero Ero, tu adicción musical. Ka oho riva-riva.